Andiamo? Andiamo. Hai aperto tutto? Aspetta, aspetta. Via. Bellissima. Bellissima, grande. Bella anche questa.